ବିଶେଷ ସୂଚନା, ଇ ଭିଡିଓଟା ପୂରାପୂରି ମନଗଢ଼ନ୍ ଆଏ। ଇ ଭିଡିଓରେ କେନ୍ସି ଲୋକ୍, ଜାତି, ସମ୍ପ୍ରଦାୟକେ କଷ୍ଟ ପହଞ୍ଚାବାର୍ ଲାଗି ନାଇଁ କରାଯାଇ। ଯଦି ଅକସ୍ମାତ୍ କେନ୍ସି ଜାତି, ସମ୍ପ୍ରଦାୟ ସାଙ୍ଗେ ଇ କଥାନିଟା ମିଶିଗଲା, ସେଟା ଗୁଟେ ଦୁର୍ଘଟଣା ବୋଲି ଧରାଯିବା। ଆଉ ସେଥିର୍ ଲାଗି ଯଦି କାହାରି ମନକେ ଠେସ୍ ପହଞ୍ଚିଛେ ହେଲେ ଆମେ ପୂରାପୂରି Black Rose Melody YouTube channel ତରଫରୁ କ୍ଷମା ମାଗୁଛୁଁ। ଆଶା କରୁଛୁଁ ଇ ଭିଡିଓଟା ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା, ମନୋରଞ୍ଜନ କରବା। ମୁଇଁ ଦୀପା, Black Rose Melody YouTube channel ତରଫରୁ ଆପଣମାନକେ ମୋର୍ ଜୁହାର। ଯଦି ଆପଣମାନେ ଗୀତ୍କେ ଅଭିନୟ କରବାର୍କେ ଚାହୁଁଛନ୍, ତାହେଲେ ଆମର୍ ସ୍କ୍ରିନ୍ ତଲେ ନମ୍ବର ଦିଆଯାଇଛେ, ଯୋଗାଯୋଗ କରୁନ୍। ଓ ମା କହୁଛେ ନା, ବିହା ନି ହବାର୍। ଆଜ ନି ମାନେ, ଯେନ୍ତାଟା ପାଇଲେ ଯେନ୍ତା, ନି ମାନେ ମୁଇଁ ବୁଢ଼ୀ ସୁଢ଼ୀ, ଯେନ୍ତାଟା ପାଇଲେ ପିନ୍ଧାବି ଚୁଡ଼ି। କାଣ ଭାବିଛେ ମୋର୍, ଢୁକାବି ଚାରିଟା ଗୁଟେ ଘରେ। କାଁ ହେଲା ବୋ? ଓ, ବେଲ୍ ପକାବାର କଥା ତ। ହଁ, ହଁ, ପକାମା। ଓ, ଛତ୍ ପକାବୁ। ଓ, ନି ବସନ୍ତ, ତୋର୍ ଭୂତିଆର ପେ ନି ବସନ୍ତ। ହେବା ଯେ। ପକେଇଦେବି, ପକେଇଦେବି। ହଁ, ହଁ, ହଁ। ପକେଇଦେବି, ପକେଇଦେବି। ହଁ। ରହ ତ ରହ, ମୋର୍ ଭାଇଟା ଆଇଛେ, ରହ। ହଁ, ରହ, ରହ, ରହ ବୋ। ଏ ମଣ୍ଟୁ, ଇଆଡ଼େ ଟିକେ ଉଲ୍ଟୁ। ଉଡ଼ି ଯାଇଛେ କେଁ ବୋ ତୋର୍ ଭଲ୍ଟୁ? ସାଇକଲ୍ ଟାୟାର୍ ଟେ ଲେଖେ ତୋର୍ ମୁହୁଁଟା ଯାଇଛେ ଫେସକେଇଛେ। କାଁ ହେଲୁ ବୋ? ତୁଇ କାଣା ଜାନବୁ ରେ ବାବୁ, ମୋର୍ ମନର୍ କଥା? ହଁ, ହଁ। ଯାହାଟା ସେ ଜାନେ। ହଁ। ମୁଇଁ ପୁରା ପୁରା ବୁଢ଼ା ବୁକା ଲେଖେ ଗନ୍ଧି ଯାଉଛେ। କିଏ କହେଲା ବୋ? ଚାଲ୍ ତ ଯିମା, ଚାଲ୍। ଚାଲ୍ ଯିମା, ଚାଲ୍। କାହିଁ ଯିବୁ? ଆଉ କିଏ କହେଲା? ଚାଲ୍ ଯିମା ବୋ, ଚାଲ୍, ଏଖେନ୍ କହିଦେବି, ଚାଲ୍। ବସ୍, ବସ୍, ବସ୍। ହଁ, ହଁ, କହ। ହଁ? ହଁ, ହଁ। କିଏ ଯେ? ମହେନ୍ଦ୍ର ଦାଦା। ହଁ, ହଁ। କେନ୍ ବାହାରର୍ ଲୋକ୍ କହେଲେ ସିନା କୋଉ କେହି କେ ଯିବୁ ବୋ। ଆଉ କିଏ କହେଲା ବୋ? ଯଦି ନିଜର୍ ଘରର୍ ଲୋକ୍ ମା ବୁଆ କହେବେ ବେଲେ କାହା ନିକେ ଯିବୁ? କିଏ କହେଲା କହେଲୁ? ମୋର୍ ମା ବୁଆ କହେଲେ ରେ ବୁଆ, ମୋର୍ ମା ବୁଆ କହେଲେ। ହଁ, ରହ, ରହ, ରହ ଟିକେ। ଭାବସି। ଠିକ୍ କହିଛନ୍ ଗୋ। ରାଇଟ୍ କଥା କହିଛନ୍ ମୋର୍ ବବା ବୁଢ଼ୀ। ହଁ, ହଁ, ଠିକ୍ କଥା କହିଛନ୍। ଠିକ୍ କଥା କହିଛନ୍? ହଁ। କେନ୍ତା ଠିକ୍ କଥା କହିଛନ୍ ବୋ? କହେବି। କହେବି କାଁ ବୋ? କହେବୁ, ନି କହିକିରି କେନ୍ତା କହିଦେଲୁ ସେ? ଶୁନ୍ ତ, ବାହା ଚୁରାଟେ ହେବୁ। ହେଁ? ହେବି ତ। ବାହା ଚୁରା ହେବୁ। ପରେ ତ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା କରବେ, ବହ ଆଇବେ। ବୁଢ଼ୀ ବୁଆକେ ତ ଖାନା ପିନା ଦେବେ, ତ ଜର୍ ତପ୍ କେତେବେଲେ ହେବାନି କାଁ ବୋ? ସଗଲା ମଟଲା କରବେ କି ନି କର ତ? ହେଁ? ବୁଆ ବୁଢ଼ୀ ଆଜ୍ ଅଛନ୍, କାଲି ଭେଲ୍ ଯେତେବେଲେ ମରି ହଜି ଯିବେ ନା ବୋ, ବେଲେ ନାତି ନାତୁନ୍ ଦେଖିଲେ ଚଲା ଚୁଲା କରିକି ଯିବେ ନି କାଁ ବୋ? ସତ୍ କଥା ବୋ, ବୁଢ଼େଇ ଗଲୁନ। ହଁ, ବୁଢ଼େଇ ଗଲୁନ। ଅବେ ଏ ମହେନ୍ଦ୍ର। ହଁ, ହଁ। ମରି ଗଲା ଗୋ ବୁଆ, କାହିଁରେ ବେଲେ ତ ନିକାଲି, ହଁ, ସଦା କହିଲି। ହଁ। ଅବେ ରାଇଜ୍ ଗୁଟା ଟୁକେଲ ସାରିଦେଲି ନ, ମୁଟି, ପାତଲି, ଡାଙ୍ଗି, ଭୁସ୍କି, ଚୁଟି, ହଁ, ସବୁ, ହଁ, ସାରିଦେଲି ରେ ବୁଆ। ହଁ, ହଁ, ହଁ। ଟୁକେଲ କାଣା ଶୁକ୍ରବାର ହାଟରେ ପାତଲଘଣ୍ଟା କି କୁବି ଆଏ ଯେ ବୁଆ? ଇଟା ତ ତୁଇ ସେ କନିଆ ଦର୍ପଣ ଯେ ବୋଲତୁ ଯେ ତୁ ତେନେ ବଜାରେ ମିଲବେ ବୋ। ଏ କନିଆ ଖୋଜଛୁ ପରେ ବୋ। ହଁ, ଠିକ୍ ବୋ। କାହିଁ ବେଲେ କାଁ? ଏନେ ବଜାରେ ମିଲବେ କନିଆ ନା ବୋ। ଏ, ମଣ୍ଟୁ, ମହେନ୍ଦ୍ର। ହଁ, ହଁ। କଡ଼ା ହିସାବ କିତାବ ଚଲେଇଛ ବୋ ଇନ? ହଁ। କନିଆ ମିଲବା, କନିଆ ମିଲବା, କନିଆ ମିଲବା। ହଁ। କନିଆ ମିଲବା। ଦେବ କାଁ ପଟେ? ଆଇଲା ପଟେ। ବାସି ପଖାଲ ଦେଇନି ବା ରଖିଛେ ପଟେ, ମାଙ୍ଗୁଛେ ଆଉ ପଟେ। ଶୁନ୍ ତ ବୋ ଦଦା। କହ। ଇ ମୋର୍ ଭାଇକେ କନିଆ ନି ମିଲବାର୍ ବୋ। ଓହୋ। ହଁ। ଇ ମଣ୍ଟୁକେ କନିଆ ନି ମିଲବାର୍ କାଁ ବୋ? ହଁ ବୋ ଦଦା, ନି ମିଲବାର୍ ବୋ। ହଁ, ନି ମିଲବାର୍। ମଣ୍ଟୁ। ଦିଶୁଛୁ ତ ବୋ ତୁଇ। ହଁ। ନି ବୋ। ଦିଶୁଛୁ ତୁଇ ମଣ୍ଟୁ ଛୁରିଆ ବାଗିର୍ ହ୍ୟାଣ୍ଡସମ୍। ହେଟା ଆଏ ବୋ। ଦୂର୍ କର୍ମା, ଦୂର୍ କର୍ମା, ଦୂର୍ କର୍ମା। ଇଦିଆ, ଦୂର୍ କର୍ମା ଯାହା ଅଛେ ତୋର୍ ଟେନସନ୍। ଦଦାର୍ କଥା ଟିକେ ମାନବୁ କାଁ ବୋଲୁଛେ ଯେ? ହେଁ? ହେନ୍ତା ନି। ହଁ, ମାନବୁ। ଭଲ କିଛି ଜାଣିଥିବ। ହଁ, ହଁ, ଜାଣିଥିବ। କାଣା ଫୁସୁର୍ ଫାସୁର୍ ହଉଛ ବୋ? ଶୁନ୍ ତ। ହଁ। ଇଏ ହ୍ୟାଣ୍ଡସମ୍ ଥିଲେ କାଣା ହେବା ବୋ? ହଁ। ହେଁ? ହଁ, ହଁ। ହ୍ୟାଣ୍ଡସମ୍ ଥିଲେ କାଣା ହେବା? ଟୁକେଲ୍ ଟୁକାଲି ଦେଖ ତ ପଟେଇ ନି ପାରଲା ଯେ, ଏଖେନ୍ କନିଆ ଲାଗି କେତେ ଗୁଲଗୁଲା ହଉଛେ। ହଁ, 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 ସତ୍ କଥା ବୋ ଦଦା, ଠିକ୍ କହୁଛେ ବୋ। ଲଭ୍ ଟିକେ କରିଥିତା ବୋଲେ ଲଭ୍ ସବ୍ ମ୍ୟାରେଜ୍ ଫ୍ୟାରେଜ୍ ହେଇଥିତା କି ନି? ହଁ, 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 ହେଇଥି, ହଁ, ହଁ, ସତ୍ କଥା ହେ। ଦେଖ ତ ଏଖେନ୍। ଯେ ଶୁନ୍ ତ, ଟୁକେଲ ପଟାବାଟେ ଗୁଟେ କଡ଼ା ହିସାବ କିତାବ ଆଏ ବୋ, ହେଲେ ଯେ ଇ ଟୁକେଲ ମିଲସନ୍ ହିସାବ ସେ। ଏ ଦାଦା, ରହ ଟିକେ, ପ୍ଲିଜ ରହ, ହେଁ? କାଣା ହେଲା ବୋ? ରହ, ରହ, ରହ। ନା ବୋ, ଏ ମହେନ୍ଦ୍ର ଦାଦା। ହଁ, କହ ତ ବୋ। ଇ ଟୁକେଲ ପଟାବାର ବି ହିସାବ କିତାବ ଥିସି? ମୁଇଁ ତ ନି ଜାନି ବୋ। ବେଲେ ଇ କେନ୍ ସ୍କୁଲନେ ପଢଲା ବୋ? ଅଣ୍ଡା ଦେଇଦେଲେ ବି ମୋର୍ ନାଁଟା ଲେଖି ଦିଅ ନୁ ବୋ। ପଚରା ତ, ପଚରା, ପଚରା। ଏ ମଣ୍ଟୁ, ମହେନ୍ଦ୍ର, କାଣା ଫୁସୁର୍ ଫାସୁର୍ ହଉଛ? କାଣା ଫୁସୁର୍ ଫାସୁର୍ ହଉଛ? ଶୁନ, ଶୁନ, ଶୁନ। ହଁ। ଟୁକେଲ ନି ମିଲଲା ନି, କନିଆ ସିଓର ମିଲବା, ହେଲା? ବାହାରବ, କନିଆ ଦେଖି ଯିମା। ହଁ। ବାହାରବୁ ତ? ମିଲବା? ହଁ, ବାହାରବୁ। ହଁ, ହଁ, ଯିମୁ। କନିଆ ଦେଖି ଯିମା। ହଁ, ହଁ। ଫିର ଶୁନ ତ। ହଁ। କନିଆ ଦେଖାଟେ ବି ଗୁଟେ କଡ଼ା ହିସାବ କିତାବ ଆଏ ବୋ। ଏ ବାପ ରେ, ଏ ଯାଇକିରି କନିଆ ମିଲବା ହିସାବ ସେ। ଅବେ। ହଁ। ଏ କାଣା ବିନା ହିସାବ କିତାବ ଥି କନିଆ ଦେଖି ଯାଇଥିଲି? ଏ ବାଗୋ। ଆରେ ବାବୁ, କେତେଟା ବୋଲେରୋ, କାର, ବସ୍, କେତେ କେଜି ମିଠା ସରିଛେ ତୁଇ ଜାନିଛୁ? ଯେ ଶୁନ ତ, ତୁଇ ଯେନ୍ ହିସାବ କିତାବ କରିଛୁ ନି, ଭାଗଫଲ ଜିରୋ ବାହାରିଥିବା ବାବୁ। ହେଇଥିର ଲାଗି ତତେ କନିଆ ନି ମିଲଲା, ବୁଝଲୁ? ଶୁନ, ଶୁନ। ତୋର ବୋହୂ କେ ଯେନ୍ ବିହା ହେଇଥିଲି, କେନ୍ତା ହିସାବ କିତାବ ଲଗେଇଛେଁ ଜାନିଛୁ? ତୁଇ ସିନା ଜାନବୁ। ଶୁନ, ତୋର ବୋହୂ କେ ମୁଇଁ ଚାକରି କରୁଛେଁ କହେଲି ଆଉ ଠକିକରି ବିହା ହେଇଯାଇଥିଲି ବୋ। ଯେ କାଏଁ ଚିନ୍ତା କଲ, ହେ ହିସାବ କିତାବ ଆଉ ନି ଚଲବାର୍, ହେ ହିସାବ କିତାବ ପୁରନା ହେଇଗଲା ନ, ବୁଝଲୁ? ହେ ହିସାବ କିତାବ ବି ଫେଲ ହେ ଏଖେନ୍। ହଁ, ହଁ, କହ। ହେଁ? କହ, କହ। ନୂଆ ହିସାବ କିତାବ ଶିଖି ଲାଗବା। ହଁ। କନିଆ ଦେଖି ଯିବ ଯଦି ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ, ହିସାବ କିତାବ ନିହାତି ଶିଖବାର ଜରୁରୀ ହେ। ହଁ, ହଁ। ବୁଝଲ? ଯେନ୍ କନିଆ ଦେଖି ଯିବ ନି, ଯେନ୍ ଘରକେ, ସେ ଘରର ଲୋକ ବି, ଯେନ୍ କକା, ବବା, ଭାଇ ବନ୍ଧୁ ଥିସନ୍ ନି, ସେମାନେ ବି କଡ଼ା ହିସାବ କିତାବ ଲଗାସନ୍ ବୋ। ଓହୋ। ଆଉ ସମସ୍ତଙ୍କର ହିସାବ କିତାବ ଗୁଟେ। ହେନ୍ତା? ଆଉ ସମସ୍ତଙ୍କର ପ୍ରଶ୍ନ ବି ଗୁଟେ। ଓହୋ। କାଣା ଜାନିଛ? କାଣା? ହଁ, କହ। ପ୍ରଶ୍ନ ନମ୍ବର 1। ହଁ। ଏ ଗୌରା କଣ କରୁଛୁ, ଏ ଗୌରା କଣ ଖାଉଛୁ, ଏ ଗୌରା କଣ ପିଉଛୁ, ଏ ଗୌରା, ଏ ଗୌରା, ଏ ଗୌରା କହି କହି ଦିମାଗ ଖରାପ କରିଦେବେ। ଆଉ ଯଦି ତୋର ଦିମାଗ ଖରାପ ହେଲା, ଆଉ ଯଦି ଗୁରସ୍ ଜାଗାନେ ମଦ କୁସନା ରସ୍ ବୋଇଲେ ସବୁ ଫସ୍। ଫସ୍। ର, ର, ବ୍ରେକ୍ ମାର ରେ, କାଇଁ ପଳେଇ ଯାଉଛୁ? ଏ ଦାଦା, ମୁଇଁ ବି ଗୁଟେ ଏନ୍ତା ଗୁପା କରୁଛେଁ। ହଁ, କହ। କନିଆ ଦେଖି ଗଲି, ମୋର୍ ସଢା ବଲସଢା ସବୁ ଥିଲେ। ହଁ, ହଁ। ମତେ କହିଲା, ଭେନେଇ, ମାରସ କେଁ ମାଲମୁଲା? ହଁ। ମୁଇଁ ପୁରା ସାଧୁ ପିଲା କହିଛେ, ଏ, ହେରା ନି ଲାଗେ, ଭଲ ପିଲା ହେ। ହଁ। ମୋର୍ ସଲା ପଟେ ଟେଙ୍କୁଡୁଟେ ଥିଲା, କାଁ ବୋଲା ଜାନିଛୁ? ହଁ। ଭେନେଇ, ବିୟର ଟେ ଆନଲୁ ଯେ କିନି, କେତେ ପାଏନ୍ ମିଶାସନ୍ ଯେ ଜାନିନି। ମୁଇଁ ସଲା ସେନେ କେଡ଼େ ସଲା ନିର୍ବୁଦ୍ଧିଆ ଯେ କହିଦେଲି, ଆବେ ବିୟର ଥି ପାଏନ୍ ନି ମିଶା। ଶୁନ ତ ବାବୁ, ଗୁଟେ କୋଶ୍ଚିନ୍ ତେ ତୁଇ ଫେଲ ହେଇଗଲୁ କି ନି? ଲିଓ। ଶୁନ, ଯଦି କନିଆ ଦେଖି ଯିମା, ଟୁକେଲ କେ ଦେଖବି ଯଦି କହେବୁ ଆର୍ ଟୁକେଲ ସାଙ୍ଗେ କଥା ଲାଗବି ଯଦି କହେବୁ, ଟୁକେଲ ରା ବି କଡ଼ା ହିସାବ କିତାବ ଲଗାସନ୍ ବୋ। ଏ ବାବୁ। କରୁଥିବେ ବୋ, କରୁଥିବେ। ଶୁନ। କରୁଥିବେ। ଟୁକେଲ ର କୋଶ୍ଚିନ୍ ନମ୍ବର 2 ଶୁନ। ହଁ। ଭାତ ରାନ୍ଧି ଜାନସୁ କାଏଁ, ତୁନ ରାନ୍ଧି ଜାନସୁ କାଏଁ, ଭାତ ରାନ୍ଧି ଜାନସୁ କାଏଁ, ତୁନ ରାନ୍ଧି ଜାନସୁ କାଏଁ, ଜାନସୁ ବେଲେ ଜଲଦି ଜଲଦି କହ, କହ। ନାଇଁ ହୋଏ ଗୋ ତୁମର ଘରର ବହ। ଏକ ନମ୍ବର ରେ। ହଁ। ଏକ ନମ୍ବର ରେ। ଇନେ ବେଟା ବି ଫସଲି ବୋ। ହଁ। ଆରେ, ଟୁକେଲ ମତେ ଗୁଟେ ବଖରା କେ ଡାକଲା, ଯାଇଛୁ। ହଁ। କଥା ଲାଗବା ପ୍ୟାର ମହବ୍ବତ ବୋଲି ଡାକି ଜେଗା ବୋଲି ମୁଇଁ ଜାନେ। ହଁ। କଥା ଲାଗଲା ପ୍ୟାର ମହବ୍ବତ, ତାକେ ବିଚରେ କେ ବଦନାମ ନି ନା। ହଁ, ହଁ, କାଇଁ ବଦନାମ କରବୁ ନା ବୋ, ଦେଖି ଯାଇଥିଲୁ। ହଁ। ବେଲେ ମୁଇଁ ତାକେ ନମ୍ବର ଟା ଦେବ କାଏଁ କହିଲି। ହଁ, ହଁ, ହଁ। ସେ ଟୁକେଲ ମତେ ବୋଇଲା, କାଏଁ କରବ, ଫୋନ କରବ? ହଁ। ମୁଇଁ ବୋଇଲି, ନି କରେ। ହଁ। ମେସେଜ କରବ? ନି କରେ। ନି କରେ। ଭଲ ପିଲା ନା? ହଁ, ଭଲ ପିଲା। ହ୍ୱାଟ୍ସଆପ ମେସେଜ କରବ? ନି କରେ। ହଁ। ବେଟା, ମୋର ନମ୍ବର କାଏଁ କରି ନେବୁ? ତୋର ମାଟା ନେଇକରି କଥା ଲାଗବୁ, ଯାକେ ଜାଣ କରବୁ ବୋଇଲା। ଶୁନ, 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 ତୋର ସବୁ ଗଣିତ ତୋର ଫେଲ ଆଏ ବୋ, ତୋତେ କନିଆ ନି ମିଲେ, ବୁଝଲୁ କି ନି? କନିଆ ଦେଖି ନି ଯାଉଁ, କ୍ୟାନସେଲ କରୁଁ, ତୋତେ କନିଆ ନି ମିଲେ ଆଉ। ତୁଇ ଗଣିତ କରି ନି ଜାନବାର, ହିସାବ କିତାବ ତୋର ଠିକ ନି ନ, ସବୁ ଫେଲ ଆଏ, ବୁଝଲୁ? ଓଏ ଗଜେନ୍ଦ୍ର, ତୁଇ କନିଆ ମିଲବାଟା କହୁଥିଲୁ କି ନି ମିଲେଟା କହୁଥିଲୁ? Please no tension, please no tension. ମୁଇଁ ଅଛେଁ ବୋ, ତୋର ଦୂରେଇ ଯିବା ଟେନସନ। ତୁଇ ଅଛୁ ଯେ କାଣା କରବୁ? ହଏ, ଅଛେଁ। ଆଲୁ। କାଣା ମୁଇଁ ତୋର ଟେନସନ ଦୂରାବି, ଖରାପ ନି ବାବୁ। ତୋର ଭାଇଗ ରେଖା ଠିକ ନି ନ। ନି ନ, ତୋର ଭାଇଗ ରେଖା ଠିକ ନି ନ। ନା ବେ। ହଁ। ମୋର ଆକ୍ଚୁଆଲି ମୋର ବେଳା ଖରାପ ହୋ, ବୁଝାଇଛୁ, ତୁମର ସାଙ୍ଗେ ଅଛେ ବୋ। ଆରେ ଭଗବାନ ଜାନବା ବୋ। ଭଗବାନ ଜାନବା। ଜଣେ କହଲା କନିଆ ଲାଗି ହିସାବ କରିକେ ଲାଗସି। ଥିଲେ କାଁ ହବା, ତାର ଭାଗ୍ୟ ରେଖା ଖରାପ ଅଛେ ନା? ହଁ, ଭାଗ୍ୟ ରେଖା ଖରାପ ଅଛେ। ହଁ। ଆଉ ଜଣେ କହଲା ଗଣିତ, ହଁ, ହଁ। ଭାଗ୍ୟ ରେଖା ଖରାପ ଅଛି, ମାର। ଅଛେ। ବୋଲେ ପ୍ଲିଜ ଆଟେନସନ କଲି, କାଣା ତାର? ଅଛେ ନା ତାର ଅଛେ। କାଣାଏ ଅଛି? ମାନବା ଲେଖିନା ମୋର କଥା। କାଣା ମାନବା? ଏଟା। ଗୁଟେ ବାବା ଠାନକେ ଯାଇକି ଲଗା, ବାବା। ବବା? ମରି ଗଲି ଗୋ ବୁଆ, ବବା ନୁହେଁ ବୋ, ବାବା, ବାବା। ଏ ବାବା କନିଆ ଦେବା? ହଁ, ହଁ, ହଁ। ତତେ ବାବା କନିଆ ଦେବା। ତ ତୁଇ ଜଲଦି ଚଲ ମତେ କନିଆ, ହେଁ? ବାବା ଯଦି ବାହା ହେଇଥିତା, ଘରେ ନି ଥିତା ବୋ? ବାବା କନିଆ ଦେବା। ଓ କନିଆ ନି ମିଲେ ବାବା ହେଇଯିସନ୍ କାହିଁ? ହଁ, ଉଷ ପତର ଦେବା ବୋ ହେନେ। ଉଷ ପତର ଦେବା? ହଁ, ଉଷ ଦେବା, ଉଷ ଦେବା। ଓ ବୋଲେ ବାବା। ତୁଇ କହୁଛୁ ବାବା ଠାନକେ ତାକେ ନେମା ବୋଲଛୁ? ହଁ, ନେମା। ଦେଖ, ଦେଖ, ତୋର ଟେନସନ ଦୂର ହେବା, ବାବା ଠାନକେ ଯିମା, ହେଲା? ମିଲି ଯିବା। ଶୁନ ତ। ହଁ, କହ। ବାବା ଠାନକେ ଯିମା ଯେ ପୂଜା ସାମଗ୍ରୀ କିଏ ଦେବା? ତୁଇ ଦେବୁ ବୋ, ମଣ୍ଟୁ? ମୁଇଁ ଦେବି ବୋ। ତୁଇ ଦେବୁ? ଭାଇ ଟିକେ ଦେବି, ମୁଇଁ ଦେବି। ବେଲେ ନଡ଼ିଆ? ମୁଇଁ ଦେବି। ଅଗରବତୀ? ମୁଇଁ ଦେବି। ଦେବା। ସିନ୍ଦୁର? ମୁଇଁ ଦେବି। ଦେବା। ଫୁଲ? ମୁଇଁ ଦେବି। ଦେବା। ଘି? ମୁଇଁ ଦେବି। କନିଆ? ମୁଇଁ ଦେବି। ତୁଇ ଦେ, କନିଆ ଦେ। ଆରେ, ଅବୋ, ମୁଇଁ ତ ପୂଜା ସାମଗ୍ରୀ ଦେବି ବୋଇଲି, ଓ ଭାଇ, ତୋତେ କନିଆ ଦେବି ବୋଇଲି। ହଁ। ବେଲେ ବାବା ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ କନିଆ ଦେବା ନା ବୋ? କନିଆ, କନିଆ ଢୁକଉଛୁ, କନିଆ, କନିଆ ଢୁକଉଛୁ, ଖାଲି ସବୁବେଲେ କଥାକେ କନିଆ ନେକେ ଢୁକଉଛୁ। ହେଁ? ତୋତେ ତ ବାବା ଠାନକେ ଯିମା, ଉଷ ପତର ଖାଲି ଦେବା ବୋଲେ କନିଆ କେ, ୟାର ମୋର ମୁଡ ଗରମ କରି ଦଉଛୁ। କନିଆ ତ ଖାଲି କନିଆ ତୋତେ ମିଲବା। ର, ର, ଶୁନ, ଶୁନ। ହଁ, ହଁ, କହ। ନି ରାଗ ନ ବୋ। ହଁ, କହ। ନି ରାଗ, ନି ରାଗ, ହଁ, ସବୁ କଥାରେ କନିଆ ନେ ଢୁକଉଛୁ, ସବୁ କଥା କନିଆ ନେ ଢୁକଉଛୁ। ନି ରାଗ ତୁଇ। କନିଆ ଲାଗି ତ ସବୁ ଲଫଡା ହେ। ହଁ, ସବୁ କଥା କନିଆରେ ଢୁକଉଛୁ। ନି ରାଗ ନ ବା, ଗୁଟେ କଥା। ହଁ, ହଁ, କହ। ଓହ, ତୁଇ ତ ରାଗସୁ ବୋ। ହଁ, ନି ରାଗେ, କହ। ବେଲେ। ହଁ। ଶୁନ ତ। ହଁ। ଏକନୁ କନ? ମତେ ଯଦି ବାବା କନିଆ ଦେବା, ହେଲେ ବାବାର ବି ତ ନିର୍ଘାତ କନିଆ ଥିବେ ବୋ। ଆରେ ୟାର, ଦିମାଗ ଖରାପ। ଚୁପ୍! ଗୁରୁଦେବ, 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 ଆତୁତନ ଗୁରୁଦେବ, ଆତୁତନ ଗୁରୁଦେବ, ଆତୁତନ, ଆତୁତନ ଗୁରୁଦେବ, ତମର ଆତୁତନ। ଆତୁତନ ଗୁରୁଦେବ। ଗୁରୁଦେବ, ପିଲା ଆତ୍ ଗୁରୁଦେବ, ତୁତେଲ ତୁମର ନି ମାନ ଗୁରୁଦେବ, ପିଲା ଆତ୍। ଶଲା ନିର୍ବୁଦ୍ଧିଆ ଶିଷ୍ୟ, ମୁଇଁ ଆଁଖ୍ ନି ମାରବାର୍। ଗୁଟେ ଆଁଖି ଧ୍ୟାନ ଲଗାଉଛେଁ, ଆଉ ଗୁଟେ ଆଁଖି ସାରା ସଂସାର କେ ଦେଖୁଛେଁ। ମୁଇଁ ସବୁ ଜାନିଛେଁ, ସେମାନେ ମୋର୍ ଭକ୍ତମାନେ, ଯା ଟେକେନ୍ ବୁଝା। ତି ତ ଦେବା ଦେବା, ମୁଇଁ ଦଉଛେଁ, ଦୁଆର। ଓଏ ସୁନା କାଲ ଭାଲୁ। କାଁ ହେଲା ବା? ମାଝି ତ ମତେ ପଛେ ମିଲବା ରେ, ଆଗ ମୋର ପରାନ ପଲାବା ଇଟା। ମିଲବା ବୋ, ମିଲବା, ଏଟା ପହଞ୍ଚିଲାନ ବୋ, ବାବା ଠାନକେ ପହଞ୍ଚିଲାନ ବୋ। ପଡ଼ି ହଉଛୁ ଯେ। ବାଟ ବି ଦେଖି ପାର, ଦିନ ବେଲେ କନିଆ ଟେ ପାଇବା ବୋ, ଦେଖ, କସରତ ଟିକେ କରବୁ ନା ଭାଇ, ଏଟା ମାଝି ମିଲବା ତ ମାରି ଦେବି ନା ତୋର। ମିଲବା ବୋ ଭାଇ, ମିଲବା ବୋ, କନିଆ ମିଲବା, ଚଲ। ସତ କଥା। ତୁଇ ହେତକି କାଁଜେ ଲାଗୁଛୁ? ଦେହେ ନା ଟିକେ ବି ତାକତ ନି ନ। କନିଆ କେନ୍ତା ଖୁଜବୁ ସେ ବୋ? କନିଆ କେ କେନ୍ତା ହଉଛେ ଦେଖ, ମିଲବା ବୋ କନିଆ। ର, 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 ର। କନିଆ ସତକେ ମିଲବା? ହଁ, ମିଲବା। ଇଟା କାଣା 12 ପାଟ ଡେକି ଦେବା, ଚଲ। ଓ, କେନ କେନ ଆନଛୁ? ଏ, ତା ବୋ, ବାବା ବୋ, ତା ବାବା। ବାବା, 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 ବାବା। କାହିଁ ଛେ ବୋ ବାବା? ଏ ବେ ମହେନ୍ଦ୍ର। ହଁ, ହଁ, ତୋର ହଁ। ବାବା କେନ୍ତି ହେଲା କାବା ରେ? ଥିଲା ତ ବାବା, ଏନେ ଥିଲା ବୋ। ବାବା ଥିଲା ବୋ। ବାବା ଏ? ହଁ, ବାବା ଏ। ବାବା ଏ ପରେ। ହଁ। ମାୟାବୀ ବାବା ଏ ନା ବୋ। ଓହୋ, ଇଟା ସେ ବାବାର ମାୟା ଏ। ହଁ, ହଁ, ମାୟା ଏ, ମାୟାବୀ ବାବା ଏ। ହେଇଥିବା ବୋ, ହେଇଥିବା। ତୋର ମାୟାବୀ ବାବା କି କାଣା ଯେ, ମାଝି ଲାଗି ବାବା ନିକେ ଆଉଛେ ରେ ଭାଇ ଜଙ୍ଗଲ ଭିତରେ। ମତେ ଲାଗୁଛେ ଯେନ୍ତା ମୁଇଁ ନା ପୁରା ବାବା ହେଇକି ରହିବି ଲାଗି ଲାଗୁଛେ। ଆରେ ବାବା। ଆରେ ବାବା। ବାବା ବୋ, ବାବା। ବାବା କାହିଁ? ନା ବୋ, ମହେନ୍ଦ୍ର। ହଁ। ଇଟା ବି ତୋର ମାୟା ଥିଲା କେଁ? ଏ, ଦେଖଲୁ, ଏ। ମରି ଯିବି ଗୋ ବୁଆ। ମାଝି ମୁଇଁ ଜା ନି ଖୁଜବ, ଚଲ ମତେ ବାବା ହିଁ କରିଦିଅ। ସେନେ ଚକା ମାରିଥିଲା, ଇଠାନେ ଏନ୍ତା ଥିଲା। ରହି। ଇଟା ଯେନ୍ କହୁଥିଲୁ ଯେ ସେ ଚମତ୍କାରୀ ବାବା ଏ। ହଁ ବୋ, ତୋତେ କହିଲି କିନି ଦୁଇ ଆଁଖି ଦେଖଲା କିନି କହ ତ ସବେ ବୋ। ହଁ, ମଣ୍ଟୁ, ମତେ ରାଗ ହେଇଯାଇସି ବୋ, ମୁଇଁ ତ କହୁଛେଁ ନା ମିଲବା ବୋ, ବାବା ଅଛନ୍ ବୋ। ନି, ଚଲ ମୁଇଁ ବୁଝାବି। ହଁ, ହଁ, କହିଦେ, କହିଦେ। ମିଲବା, କନିଆ ମିଲବା, ଇଟା ସେ ବାବା ଆମକୁ ଡାକୁଛନ୍ ତାର ମାନେ। ବାବା ଡାକୁଥିବେ। ଆଉ ଟିକେ ଥିବା, ଆଉ ଟିକେ ଥିବା। ମିଲବା, ମିଲବା। କାଲା? ବାବା ବେ। ଆରେ ଓ ବାବା। ହଁ, ଯା। ମୁଇଁ ନି ଯାଏ, ହେଇଗଲା। ବାବା ବୋ। ଆରେ ବାବା, ପାଇଗଲା। ଧରିଥା, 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 ବାବାକେ ପାଇଗଲା। ଧରିଥା, ଧରିଥା, ଧରିଥା। ହଁ। ଶୁନ୍ ତ, ମତେ ଡାଉଟ୍ ଲାଗୁଛେ, ବାବାକେ ପାଏଲା କି କାଣାକେ ପାଏଲା ଯେ? ଛୋଟଟେ ବାବା ଥିଲା କାଁ ଯିବୁ? ହଇ ବୋ, ଛୋଟଟା ଗୁଟେ ବାବା ଥିସି କେଁ ବୋ? ଇଟା ମାୟାବୀ ବାବା ଏ ବୋ। ଏ ଲ ବୋ, ଲ ବୋ, ଲ ବୋ। ତୁଦି ତୁଦି ଆଏଲା, ମଜୁଲ ତେ ତାରେ ତଲି ପକାଲା ବୋ, ତାଲ ବୋ। ତାଲ ବୋ, ଇନୁ ତାଲ। ମେ ଉତ୍ତି ବୋ। ଆଲୁ ଦୋଲ ତକ ତାଲ। ବାବା, ବାବା, ଆମେ କେତେ ଦୂର ଆଇଛୁ ତୁମର ପାଖକେ। ଆଲେ ବେ, ମତେ ତାଲ ବୋ, ହେଲେ ପିନା ମୁଇଁ ଉତରିବ। ନି ପଲ ତ ବାବା। ନି ଭାଗେ ବୋ, ନି ଭାଗେ। ନି ଭାଗେ ପରେ। ତମେ ତିଏ ବୋ, ଆଇଲ ଆମ ଦୋଲତେ ଦଲି ପକାଲ ଦେ। କାଇଁ ଏ ତ, କାଇଁ ଏ ତ। ବାବା, ଆମେ କନିଆ ଖୋଜି ଆଇଛୁଁ ବାବା। ଆଲେ ମୁଇଁ ତ ବାବା ଲୋ ଦେ, ମତେ ତ ଏତେ ତୁଲିଆ ଦେବି ବୋ। ଆବୋ ଦାଦା, କହ। ଆମେ ସେ ବୁଦ୍ଧେଶ୍ୱର ବାବା ଠାନକେ ଆଇଛୁଁ। ଏ ବାବା, ମୁଇଁ ତ ବୁଦ୍ଧେଶ୍ୱର ବାବା ନୁହେଁ ବୋ, ସେ ତ ମୋର ତୁଲୁଦେବ ଏ। ଆଉ ତୁମେ କିଏ ସେ? ମୁଇଁ ତାଲ ତିତ। ଏ, କି ଠକୁଆ ବାବା? ମୁଇଁ ତ ବାବା ନୁହେଁ ବୋ। ଆଏଁ? ହେଲେ ତୁମର ସେ ବୁଦ୍ଧେଶ୍ୱର ବାବା କେନ ଅଛନ୍ ସେ ବାବା? ଇଲେ ତେ ତ ମୋଲ ଗୁଲୁ ଏ, ମୁଇଁ ତାତେ ତିତ ଏ, ତେମନେ ଅତ ଦାମିଆ, ତେତିଲି ତମେ ଆତୁତ ବୋଲି ତମେ ଦାନି ପୁତଲେ, ତେତିଲି ମତେ ପୁତେଇତନ ତୁମକେ ନେବ ଲାଗି। ହଁ, ବେଲେ ନଉଥିଲି କେ ବାବା ହେନକେ? ଓ ଦିମା ଦେ। ଏ ଦାଦା। ହଁ, କାଁ ହେଲା ବୋ? ମଣ୍ଟୁ କେ ଡାକ। କାଁ ହେଲା? ବାବାର ଥାପ ପାଇଗଲାନ, ବାବା ଏଖେନ୍ ନେବେ ଆମକେ। ଓହୋ, ହଁ, ହଁ। ଇଟା ତାଙ୍କର ଶିଷ୍ୟ। ହଁ, ନେବେ ନା? ହଁ, ହଁ, ହଁ। ଡାକ। ଏ ମଣ୍ଟୁ, ଆ, ଆ, ଆ। କନିଆ ମିଲବା, ହେଇଗଲା। ହଁ, କନିଆ ବି ମିଲିଗଲା, ଜଲଦି ଆ। ଏ ମଣ୍ଟୁ। ବାବା, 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 କନିଆ ଗୁଟେ ଦିଅ ବାବା, କନିଆ ଦିଅ ବାବା। ଶୁନ୍ ବୋ, ଇଟା ସେ ବାବା ନୁହେଁ କନିଆ ଦେବାର ବାବା। ଇଟା କାଏଁଥିର ବାବା ସେ? ହେଁ? କାଏଁ ବାବା ସେ? ଇଟା ଆମେ ଯେନ୍ ବାବା ଠାନକେ ଯାଉଛେ ନି? ହଁ, ହଁ। ଚେଲା ଏ। ବୁଝଲୁ? ଓ। ହଁ, ହଁ। ଚେଲା ଚାର ପାଞ୍ଚଟା ଲୋକ ହେ। ହଁ, ହଁ, ହଁ। କନିଆ ମିଲବା। ବାବା, ଜୟ ବୁଦ୍ଧେଶ୍ୱର ବାବା ବୋଲ ବୋ। ଜୟ ବୁଦ୍ଧେଶ୍ୱର ବାବା କି ଜୟ। ବାବା, ଦୁଇ ଆଁଖି ନି ଦେଖିଲେ ବି ରେ ବାବା, ଗୁଟେ ଆଁଖି ଦେଖ ବାବା। ହମର ଇ ସାରା ସଂସାର କେ ଟିକେ ତ ଦେଖ ବାବା। ହଁ ବାବା, ତୁମେ ନି ଦେଖିଲେ ଆମର ଚାରିକୁତି ଅନ୍ଧାର ଦିଶୁଛେ ବାବା। ବାବା ଗୋ, ବାବା। ଏ ବାବା। ଏ, ରହିଯାଅ, ବାବା ଶୁଇ ଶୁଆ ପଡ଼ିଥା, ଜୋର ସେ କିରଲା। କିରଲା। ବାବା! ଏନ୍ତା କିରଲାଲେ ନି ଶୁନେବ। ମୁଇଁ କିରଲୁଛେଁ। ହଁ, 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 କିରଲା। ବାବା! ବାବା! କେ ମୋର୍ ଧ୍ୟାନ ଭାଙ୍ଗୁଛେ? କାଁ ହେଲା ରେ ବାବୁ ତୋର୍? ବାବା, ମୁଇଁ ଯାହିଁ ଗଲେ ମୋର୍ ବିହାଘର ଠିକ୍ ନି ହେବାର୍ ବାବା। ମତେ କନିଆ ଗୁଟେର ବ୍ୟବସ୍ଥା କର ବାବା, ବହୁତ ବଡ଼ା ଆଶାଥି ଆସିଛେଁ। ତୁଇ ବାବା ବୁଝା କାଣା, ମୁଇଁ ସୁଜି ସୁତା ହେବି କେଁ? ନି ବାବା, ସୁଜି ସୁତା କଥା ନି କହବାର୍। ତୁମର କୃପା ନେ, ତୁମର ଦୟା ନେ, ଚମତ୍କାର ନେ ମତେ ଗୁଟେ ଟୁକେଲ ଯେନ୍ତା ମିଲବା ହେନ୍ତା କିଛି ଉପାୟ କର। ମୁଇଁ ତୋକେ ଗୁଟେ ଔଷଧ ଦେବି। ହଁ ବାବା। ଲେକିନ୍ ଗୁଟେ କଥା ମନେ ରଖ। ହଁ। ସେ ଔଷଧଟା ଥରେ ନ କାମ ଦେବା, ଦୁଇଥର କାମ ନି ଦିଏ। ଥରେ ତ ମୁଇଁ ଖେଲ କରିଦେବି ନା ବାବୁ। ହଁ, ହଁ, ହଁ। ଥରେ ଦିଅ। ର, ର, ଠିକ୍ ଅଛେ, ଦଉଛେଁ। ଓମ୍। ଜୟ ହୋ ବୁଦ୍ଧେଶ୍ୱର ବାବା କି। ସରି, ମାନେ, ମରିଗଲି ଗୋ। ମାନେ, ମୁଇଁ ଅଲଗା ଧ୍ୟାନ ଦେଇଥିଲି। ସରି, ସରି, ସରି। It's okay. ହେନ୍ତା ହେଇଯିସି। ବାଇ ଦ ୱେ, ମୋର୍ ନାଁ ଲିପ୍ସା। ୟୁ? ଲିପ୍ସା। ବାବା, ପୁରା ହେଇଗଲା ମୋର୍ ମନର୍ ଆଶା। କାଣା ଭାବୁଛ? ମାନେ, କିଛି ନାଇଁ ଭାବବାର୍। ମରିଗଲି, କାଣା ଭାବୁଛେ? କିଛି ନି। ତୁମକେ ଦେଖଲା ପରେ ମୋର୍ ନାଁଟା ପାସରି ଦେଲି। Oh, really? So very funny. By the way, nice to meet you. Bye bye. ଆୟ ବାବା, ମୋର୍ ମନର୍ କଥା ପୁରା ହେଇଗଲା। ମହେନ୍ଦ୍ର ଠିକ୍ କହୁଥିଲା। ଜୟ ହୋ ବାବା ବୁଦ୍ଧେଶ୍ୱର କି ଜୟ। ଆଉ କେତେ ଦିନ ଟାକମା? କାଣା? କେତେ ଦିନ ଇ ବୁଦା ସେ ବୁଦା ହେମା, ଇ ପାର୍କ, ଇ ନଲିଆ? ମାନେ ଗାଡ଼ି ଅଛେ, ମାନେ ଲାଇସେନ୍ସଟା କରି ପକାବାର କଥା। କାଏଁ ଗାଡ଼ି, କାଏଁ ଲାଇସେନ୍ସ? ମୁଇଁ ତ ତମର କଥା କିଛି ବୁଝି ନି ପାରବାର୍। କିଛି ବୁଝି ନି ପାରବାର୍ ବେଲେ? ଏ ବିହା ଯୁଡ଼ା କଥା କହୁଥିଲି କା, ବିହା ବୁହିଟା କେବେ ହେମା? ବିହା? ବିହାଘର କଥା ଆମେ କେବେ ଲାଗିଥିଲା? ଆଉ ଏନ୍ତେ ମୁଇଁ ବିହା କାଏଁ କରି ହେବି? ବିହା କାଏଁ କରି ହେବି ମାନେ? ଆମର ଭଲ ପାଇବା, ସେ ବିଶ୍ୱାସ, ସେ ସ୍ୱପ୍ନ ସବୁ କାଣା ମିଛ ଥିଲା? କାଣା କହଲ, ଟାଇମ ପାସ୍? ଆରେ, ମୁଇଁ ତତେ କାଣା ଫ୍ରି ଫାୟାର କି ପବଜି ଲେଖେ ଲାଗୁଥିଲି, ଟାଇମ ପାସ୍ କଲୁ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ? କେତେ ଗୁପଚୁପ, କେତେ ଥଣ୍ଡା, କେତେ ଫ୍ରୁଟି, ମଞ୍ଚୁରିଆନ, ଚାଉମିନ ଖୁଏଇଥିଲି, ସବୁ ଖର୍ଚ୍ଚ। ଏତ୍କି ଟଙ୍କା ଖର୍ଚ୍ଚା କରିଦେଇତି କି ନି, ମୁଇଁ କାଟ୍ରିନା କୈଫ୍ କେ ବିହା ହେଇପାରିଥିତି। କାହିଁ ବେଲେ କାହିଁ ପଡ଼ିଗଲି ରେ ଗୁଲାପୀର ପଛେ। ଏ, ତୋର ଇମୋସନାଲ ଡାୟଲଗ ବନ୍ଦ କର। ଆଚ୍ଛା, କହ, ତୁଇ କରସୁ କାଣା? ଏଖେନ୍ ତକ୍ ତ କିଛି କରିନି, କିନ୍ତୁ ଆଗକେ କରିପାରେଁ। ଆଗକେ କରିପାରେ ମାନେ? ଆଗକେ କରିପାରେ ମାନେ କାଣା କରିପାରେ? କିଛି ବି, ମାନେ କରସନ୍ ଏନ୍ତା, କିଛି ବି କରିପାରେଁ। କାଏଁ କାମ କରସୁ ବେ, ବତା। କାଏଁ କାମ କରସି ବେଲେ, ଖୁଲିଛେଁ ଠେଲା, ଖୁଲିଛେଁ ଠେଲା। ହ୍ୱାଟ୍? ତୁଇ ଖୁଲିଛୁ ଠେଲା? ଇଠାନୁ ଜଲଦି ପଲା। ମୋର୍ ପଛେ ପଡ଼ିଛନ୍ ହଜାରେ ପିଲା। ଆଉ ଗୁଟେ କଥା ଶୁନ୍, ମୋର୍ ପଛେ ଆଉ କେଭେ ବି ଆସବାର୍ ଲାଗି ଚେଷ୍ଟା ନି କରବୁ। ତ ପ୍ଲିଜ୍ ମତେ ଭୁଲି ଯା। ବାବା, ଏ ବାବା, ମୋର୍ ଦୁନିଆ ବାଜି ଗଲା ବାବା, ମୋର୍ ଗଦା ଧୁଆ ବାବା, ଧ୍ୟାନ ନୁ ହଟ ବାବା, ବାବା, ବାବା। କାଁ ହେଲା ବୋ? ଯେନ୍ତା କିଲୋ ବେଟାରେ ଯାଉଛ। ନି ବାବା, ଯେନ୍ ଉଷୋଟା ଦେଇଥିଲ ବାବା, ଗୁଟେ ଟୁକେଲ ପଟେଇଥିଲି ବାବା, ସେ ଟୁକେଲ ମତେ ଧୋକା ଦେଇଦେଲା ବାବା। ଆଉ ଗୁଟେ ଏନ୍ତା ଉଷୋ ଦିଅ ବାବା, ଟିକେ ମୋର୍ ପଛେ ପଛେ ଲଗାବି ବାବା, ଯେତେ ଟଙ୍କା ଖର୍ଚ୍ଚ ହେଲେ ଦେବି ବାବା। ବାବା। ତତେ ମୁଇଁ ନେଲା ବେଲେ କହିଥିଲି ନା, ଉଷୋ ଥରେ ନ କାମ ଦେବା, ଦୁଇଥର କାମ ନି ଦେ। ଇ ଗଲତି ତୋର୍ ନିନ, କି ସେ ଟୁକେଲର ନିନ, କି ମୋର୍ ନିନ। ଇ ଦୁନିଆ ନେ ଟୁକେଲ ସଂଖ୍ୟା କମି ଗଲେନ। ହେନ୍ତା କେନ୍ତା ହବା ବାବା? ଭଗବାନ ସବକେ ସମାନ ଜନମ ଦଉଛେ, ଟୁକେଲକୁ ଯେତକି, ପିଲାକୁ ହେତକି, ଆର୍ ଟୁକେଲଟା କେନ୍ତା କମି ଯିବ ପୃଥିବୀ ନେ ବାବା? ତମେ ଇ କଲିଯୁଗିଆ ମନୁଷ୍ୟମାନେ ଭ୍ରୂଣ ହତ୍ୟା, ନାରୀ ହତ୍ୟା କଲ। ଏଟା ଘୋର ଅପରାଧ। ତ ଟୁକେଲ ସଂଖ୍ୟା କେତେ ରେ ବାବୁ? ସତ୍ କଥା ଏ ବାବା। ଇଟା ନୁ ଗୁଟେ ବଡ଼ ସତ୍ କଥା ଶୁନ। ତୁମର କଲିଯୁଗିଆ ମନୁଷ୍ୟମାନଙ୍କର ଲାଗି ଓ ଟାଇମ୍ ରେ ଟୁକେଲ ନି ମିଲଥିତା ଲାଗି ମୁଇଁ ଏତକି ଜଲଦି ବାବା ହେଇଯାଇଛେଁ।